Kaszëbsczé wësziwczi. Kaszëbsczi ksążã Swiãtopôłk zamówił dosc wiele wësziwków w żukòwsczim klôsztorze, bò wkôl nié w Gduńskù miôł sã òdbëc wiôldżi bal. Ale wësziwczi te miałë bëc baro pëszné i szlachòwac miałë za kaszëbską rodą. Kseniô zlecëła nã robòtã jedny klôsztornicë. W tidzeniu mô bëc wszëtkò zrobioné. Biédnô sostra Radosława, bò tak ta klôsztornica sã zwa, sedzy i rozmiszlô, jak wëszëwac, żebë te wësziwczi sã knézowi widzałë. Czej òna tak zamëszlonô sedza, tej zaklepôł chtos letkò na rutã. To biôłi gòłąb dzobã klepôł i pòłożił na òknie czile mòdrôków. Za sztërk òn przëlecôł zôs i przëniósł wietewkã òd brzózczi. Za trzecym razã òn przëniósł malinczi sztëczk jantara. Za czwiôrtim razã òn miôł czerwòną różã. Za piątim razã margaretkã. Czej òn przëlecôł szósti rôz, tej òn przëniósł sztëczk smòłë. Czej przëlecôł sódmi rôz, tej òn przëniósł sztëczk bruny kòrë òd chójczi i przemówił lëdzczim gòwòrã. Przëzdrzë sã, Radosławò, na rzeczë, chtërne przed tobą leżą, i na tãczã, chtërna terô je bùten. Z tëch farwów zrób wësziwczi i òne mdą sã i knézowi, i wszëtczim jegò lëdzóm widzec. Gòłąb gôdôł prôwdã. Swiãtopôłkòwi te wësziwczi tak sã ùwidzałë, że òn pòsłôł żukòwsczim klôsztornicóm baro wiele darënków i zamówił kòl nich corôz wicy wësziwków.